Exodus, also, debo wayanuha luagu ida liña lan habudun buyei. Nuguya ilo nuguya. When we spoke about how to choose the spiritual healers, I am a great-grandson. To hebubo nufamilia, she was Ramirez. Le tibuga Santos Ramirez, aban meha buyei, hagana go buyei, wügüri, hagana go wügüri. Santos Ramirez. Lira laganbaha, danme labuyeiha, chülü subuseti lun, ahein buite lubei, lubaragiñe bachülürün. Subuseti lun, kaba lan lasusereda lubaragiñe lasusereda. Ligiame labuyeiha hawe naru, Santos Ramirez. Mama meha buyei le, gia le buyei ligia mau. Afuduaguti, hongüiti, maiditi afuduagu lun. Kei aban libari, kei bo lengu buyei, bela yuron giribu, achülühati meha naruguti nai. Bo ladüga mabusegua na nungua, hama buru, hama, lu hama lihuru naruguti. Aba nadise lun hau. Aba nadiseguagu lun nungua hau. Because ladüga le, dele lun ba aban katei kei le, hiyuruha igutia, banigu, bagübürigu, bagütünü, bilo kei yau, ilo, bai, ilu, babudun. Kei le, tanto, ila, ila. Santos Ramirez was a lead buyei, a lead spiritual healer. And he did not need you to tell him what your purpose of visit was. He will tell you. And things will happen, and he will be able to tell those things before they happen. So, so, guda na lo, watami lo buya, aguda na bun, wabuya, du, ge, both of them go on, because ladüga le, I normally speak a lot of English, so, but nafa gala murusun ge. Ladüga le, dan wali lun ge, hachülürün buyei, hachülürün garamitia, lun hafuduagun houngua woun, lun hubela la ye ho woun. Lun gabela la, ladei lun mutu le lun buyei lan. Lun ladei lun mutu le lun lagania ho gaifu. Lun mama lan liabin lun leigini waseinsu. Lun mama lan liabin lun gabela wadügü katei ho wagübüri amachülüti. Ladüga, chaval. Alumere, liabin mutu lun buyei lan, lun lagúaha lumafia woun. Se ama deti wafi luwa muguni mafia because someone called the devil in and he is not the real leader. So, awa meti lumafia, mama meti wara ude, ha? So, wara meti la derecha wara lumafia. So, usia kwa mutu, Question here. Because chawa ti dimbalu katei dese wabuguni. Because lanme dan dimbalu onsu wa nefafa lun ounaha mensaje hamagu. So madunha wamai dimba lahe mama le madunha. Magúaha wamai lun katei le ugute kilo agutu. Micha wamai iri woun amama wiri. Magúaha wamai ya wa nefafa lun afuduagun onu go woun lun wageba la. We, lun wageba la wóunagu, lun wageba la wabuti, gaba lanme anügünu lida ǘma le luga wachinu, because ladüga le wabula ya wa hawe gaitu. A couple months ago, my daughter, Tandia, she's American. She was born out here. They didn't know nothing about Garifuna or anything like that. Even I do my nani Garifuna. They told me how Tandia left school. Kai teacher, ítara ítara. Aba handu mu bishu grip ko. They did it. America did not know anything. Kei bategu lan ti mata. Aba tegu mu ítara, dadi ítara. Aba nadara musu kristian, musu katei, buko no. Ladüga ligía le lénibei, deme, yagin. Kei gua legu, wie ge, la afuna ho deme, dawa ho deme. Muti tabuya asara. Muta dume ahon hiri. Tira ga asara, ne dai ni chusaga ka. Yagin. Dai ni chusaga. Kadri meha ba ya ba ba ana itu. Biga ya fate meha na ro gutinu. So, we over the habawa. Agani habawa. Lo wale ni. Luguya Eli Thomas Neri Morales. Sendei. Ita dengu ni amore, Baba Santu. Ríe meha. Ríe nalu, güey. Disa guat meha, na weye kusepei, disa guat meha dügü. Yes. Mosu baba dügü, ida liña meha dügü. Ida liña meha dügü. And then meha ti, adüga ha uduheñu, aba hayabin amu uduheñu lídangiñe amu fulasu, aba harufudun houn amu uduheñu lídangiñe amu fulasu. And then beni Baba Santu, beni ukamenu dunguti. Ladüga meguti au buyei be mosu bidin áluahai. Aña ina mosu le bun. And then sánditiña Indúragiñe, hayabin áluaha, afiñebaña yubayi lau bira ageu buya, ageu fua bira. Lau bira, lau bira. Lachülü mutu lau lisandi. Murisi luba. Lubeneri, le dagadu gawara gumi shawa beni, abalagada. Dube, dube. Ligía la lubeneri. So, disa ba meha ti wehi bubida, maga buto meha gede meha bubida, buyei ya, buyei to, buyei te, buyei le, buyei kara sun kana. Aya buyei. Aboro gi meha buyei se be gi laba gi loro flas de gi be Santos Ramírez gi meha buyei de gi ya. Chilu buyei de gi ha de ha udume. Bana ime bu meha buyei abide ti bun. Gele gau gali sun katei sabu agara de bu meha de nua to, nua to, nua to. Nua ni kat lo agile. Raña ibidiñe lubéi nungu ka la wadügübei machawa homaña wadumei ladüga libidi amule wase o. Ani wahuru ña lubéi wayunagu wuribati. Ai, wamo ya lubéi wuribati dariga didene hayabi bole wase na una hari no. Abire be wo kabala wa do so ke bire wo direct wo wama. Mama wama bena busé wamuti, busé wamuti, busé wamuti mama do. Igira wamai houn ha subudi habu wa e no subuditi houn. Well, igira wamai houn subuditi houn. Mama wama wachara buni le. Deme la sugar da aneha na iduha yo sandira. Anabire tuinde bala wagarani na houn, ametu wadügü dani, ni heme deri tu tosani. So loud and clear. Anihán ba katei le richaguabei niduheñu lugundun kei le warihini, kei le waganbuni, reiti wa le Umuti sahuni wa úwa lani aba waganagua le subuditi wafare hawagua amu ñein guenarügü le wasubudirubei amu ñein guenarügü waganbuni. Mémegi niharüti aban murusun katei gua le éigahati saragu waganagua keigua le lariñaguni wafadiri. Marihi nuguya giñe marihitina buga aban fádiri iyürügili sun fádirigu narihi weya rubaya. Uwe yurgali ha ngura. Meme marihitina buga giñeti. Buyeinu hayeñügi weyu.